Li'oxuke, k'u xelanik. Vo'one ja' jbi Mariano Raymundo Hernández Hernández. Likemon ta Zinacantán, chik'opoj jk'optik. Vo'one laj jchan un k'u cha'al licenciatura en enfermería, o jchan noxtok k'u cha'al maestría en administración de la salud. Y ach' to laj ku'un k'u cha'al doctorado en educación. Lavi ta jchi'in ta lo'il k'u cha'al Andrés ta Chikinib, skuenta ta xkal jbel cha'beluk lo'il k'u xelan ti li chameletik ta jk'optik y k'u xelan xtok k'u cha'al Escuela de Enfermería yu'un li Universidad Mesoamericanae. Lek che'e jchi'iltaktik, k'uxi, k'u xelanik, me ja' no'ox oyoxuk ya'el k'u cha'al ono'ox xkaltike. Sil u li' ta jlikesbetik sk'oplal, yan snupel jk'op jlo'il chuk jun bats'i jchi'iltik jk'opojel ta tsotsil. Yech u lavi xkaltik yual ti enero ta slikeb ti jabil xkaltike, tal xchi'inon ta lo'il jun jchi'iltik jk'opojel ta tsotsil, ta slumal Sots'leb ti likem tal xkaltike. Yech u chkalboxuk me yech, chkalboxuk malaik me, ka'ibetik k'usi chal, k'usi tsnop, k'usi yatel yo'on ta xalbotik, ta xchapbotik smelol li jchi'iltike. Ti sbie ja' Mariano Hernández. Bats'i kolaval la abolaj achi'inbatik ta lo'il, jpoxtavanej, me jp'ijubtasvanej, na' k'usi mas ti avabtel lavi k'ak'ale. Kolaval la abolaj ach'ak ak'ak'al ta jchi'in jbatik, ka'itik k'usi oy jtabetik smelol ti jlo'iltike. Me chbein no'ox ti jk'optike me i'i, mu jna'tik. Lek Andrés, kolaval xtok k'u cha'al la abolaj tal li' chachi'inotik ta lo'il k'u cha'al ta Universidad Mesoamericana. Ali k'u cha'al kabtel lavi orae jchanubtasvanej, li' skuenta licenciatura en enfermería ta xkak' k'u cha'al klase ta jk'optik, klase ta tseltal, o bak'intik chkak' li enfermería, interculturalidad, medicina tradicional, docencia. Ja' ti k'usi ali ta kaltik ta jun semestre, li sk'oplan kaltik ti k'usi xelan ti kabtelkotike. Ma'uk k'u cha'al jpoxtavanej kaltike. Li jpoxtavanej k'u cha'al oy ali straduccionale ja' k'u cha'al médico xalbeike. Otro jun o carrera kaltik li k'u cha'al vo'onkotike. Ali jchabi jchamel sbi li straduccionale kaltike. Jchabi jchamel o jchabi jchameletik k'u cha'al enfermería kaltike. Enfermería, lek lek smelol chka'itik. Pero bak'intik k'u cha'al vo'on mu xka'ibe smelol, ko'on ak'a jpoxtavanej chkalbe. Pero lek, ali k'usi yatel ko'on ta jak' xkaltik, k'u cha'al o laj jlo'iltabot, ¿no? Yatel ko'on ta jak'be smelol k'u cha'al ta jk'optik xkaltike. Chk'an chka'ibetik smelol k'u cha'al lavi chaval xkaltik, a bueno li jpoxtavanej, li jchabi jchamel, ¿no? Entonces tsots k'op bak'in ta a'ibel smelol. Y k'u xelan chavil vo'ot chkaltik lavi li k'u cha'al vo'ot ali avabtel, xanavem xkaltik, k'u cha'al o chavak' chanun xkaltik, k'u cha'al o chavalbe smelol xkaltik ti jchabi jchamel o ti jpoxtavanej, ti mu jna', k'u cha'al jchabi jchamel k'u cha'al chaval xkaltik, k'u cha'al skuenta ta jk'optike, ¿no? K'u cha'al ta tsotsil, k'u cha'al vo'ot chak'opoj ta tsotsil xkaltik, na' van chak'opoj ta tseltal, mu jna'. Ali k'u xelan chavil vo'ot chkaltik li slo'iltabel ta jk'optik xkaltik ti jchabi jchameletik o k'u cha'al chkaltik ta kaxlan k'ope la medicina en general, ¿no? Bueno, ali chkil vo'on k'u cha'al ali xelan k'u cha'al terminología ta jtunes k'u cha'al jchabivan, k'u cha'al jchabi chamel, k'u cha'al jpoxtavaneje. Toj ep smelol kaltik, oy xka'ibetik straduccional o mu jtatik xtok bak'intik. Li buy ali k'u cha'al jchi'iltaktike ta xa'iik li k'u cha'al sbi li chamele, ta xa'iik k'u cha'al sbi ti síntomaetik xkalbekotike. Porke oy yech ta jk'optik, li ta jk'optik k'u cha'al chkaltik obal simal, oy yech ta kaxlan k'op k'u cha'al ta jtuneskotike. Oy k'usitik yan mu xka'ibetik smelol, ja' k'u cha'al ti oy xa mas tsotsik ti chamel, k'u cha'al ti cáncer, k'u cha'al oy xa k'usitik xtal ta leucemia. Ja' ch'abal straduccional to lavi kaltike, ch'abal sjelemal ta jk'optik. Ch'abal to. K'usi oy, k'u cha'al jlo'iltabot ech'el, bueno, k'u cha'al chkaltik oy yo'on xkaltik ta jelubtasel ta jk'optik, jsa'betik smelol, pero oy ch'abal jlom, oy k'u cha'al ti chameletik jlom xkaltik, k'u cha'al no'ox ti vo'ne chameletik xpoxtaik ti j'ilol, k'u cha'al yak'ojbik sbi ti j'ilol xkaltike. K'u xelan chavil vo'ot chkaltik ta oy ech'el ali chuk jun jchi'iltaktik ta te ta jteklum. Mu k'u cha'al ali oy jtos chamel, mo, k'u cha'al chalik ti me'vinik, mo. Y mu la jtse'inta, bueno, porke mu to bu yulem ta jol k'u xelan ta alel, mo. Y ich' k'oponel ta teléfono ti xchi'il ti xkaltike, i'albat yu'un, sa'bon tal spoxil yu'un, ali jak'o ka'tik ta farmacia yu'un ali ilik jme'vinik, xi ti. Na' me sme' me smuk'ta yaya, yij xa ya'el buch'u chk'opoje, pero li vinik xkaltik, ti krem xkaltik, a pero k'uxi yech chkalbe un, me oy spoxil me'vinik me chi chik'ot el xkaltik, mo. Bueno, ali ja' k'u cha'al chaval chak taje Andrés. Oy ali cha'tos me ti k'u cha'al chameletik ta jchankotik kaltike. Oy k'u cha'al ali chamel k'u cha'al bats'i chamele, patología sbi ta kaxlan k'ope. Y k'u cha'al ali oy chameletik k'u cha'al ta jteklumtik vo'otike. Chka'ibetik smelol lek bak'intik vo'otike. Oy xa sbi kaltik, patología de filiación cultural sbi un. Ali pero mu jkaptik xtok un. K'u cha'al li bats'i chamel kaltik, ali patología sbie. Ja' k'u cha'al ta simal ne. Simal gripa, obal k'u cha'al tos, o k'u cha'al cáncer poslom. K'u cha'al xkaltik ali k'ux jolol dolor de cabeza, o k'ux nuk'ul dolor de garganta, k'u cha'al kaltike. K'u cha'al kaltik ali yayijem k'u cha'al herida, cortadura. Oy kaltik yelav ta, oy yelav xkaltik, ch'abal sjelel xkaltik, oy ta jk'optik k'u cha'al chka'i smelol, oy ta kaxlan k'op xkaltike. Y k'usi k'u cha'al chkaltik li chaval jtos xkaltike, ja' ti mu ch'abal li ta kaxlan k'op bak'intik smelol jtabetike, mo. Ja' k'u cha'al chaval ta kaxlan k'op k'u cha'al ep chameletike oy xa no'ox sjelemal, oy k'u cha'al sit'emon, k'u cha'al oy edema xi kaltik ta kaxlan k'op. Oy ali k'ustik yane k'u cha'al li chameletik ali mu xjoyij ku'untik, li mu jta jk'an jpoxiltik k'u cha'al chaval ta ejemplo taje. Ja' me k'u cha'al ali ta me'vinik ne. Li me'vinike oy ali cha'tos k'u xelan sta jelubtasel taje. Li me'vinike ja' k'u cha'al ali gastritis xalbeik jlom, k'u cha'al ta Chamula xalbeik gastritis la, xtilil la chtal cha'iik ta xch'utik o k'u cha'al ta xmak la yo'on cha'iik, ja' k'u cha'al ja' gastritis la ne. Y li gastritis xtok, bueno, ti me'vinik xtoke ali oy xtok xkojtikin ta jteklume, ja' k'u cha'al ali fosfeno sbi xtok un. Porke k'u cha'al ali oy anil chilikotik, chalik jchi'iltaktike, xtup' li asate. Sat la ta chilik un, li ta kaxlan k'op tae, ali ja' k'ucha'al fosfenos sbi chak tane. Chilik ti lusetik xnopnon chalikne. Ja' fosfenos sbi. K'ucha'al ta jteklum ti vo'otikne, ta yan jteklume gastritis chalbik. Porke bueno, stak' xka'ibetik k'ucha'al oy jlom k'ucha'al chavale, oy ali k'alal oy chbatik sna, gastritis me'vinik xi xa. Yech un, yech un xtane. Porke ja' kilojbe k'ucha'al mu to bu ka'yojbe smelol k'ucha'al chaval, porke oy kil avalbe, a bueno, ja' yech o chalbik, pero ma'uk yech jlom, mo yechele. Ja' yech, ep sjelemal un. Ali ti mi ka'ibetik smelol kaltik ta jme'vinik chalik ta yan, ta ba jk'an jpoxil ta farmacia, ta jk'an spastillail gastritis. K'ucha'al ti mi k'ucha'al ta jteklum ti vo'otik, k'ucha'al lik jme'vinik ya'el mi xi kaltike. Taje yan o smelol ta k'elel xtok un, taje sk'an jk'eltik mi yal spresión, mi muy spresión, mi yech van yu'un vi'nal, mi yal van k'ucha'al ti kasukatik ta jch'ich'eltike, mi muy van xtok. Oy bak'intik ja' xlik o ta jme'vinik chak tajane. O k'ucha'al taje, k'ucha'al ch-amtejik li jchi'iltaktik ta yut nail nichim, k'ucha'al tsbulik ts'ilel, anil tstoyik, pero ja' o k'ux k'ak'al ta yut nail nichim, ja' o chlik ta jme'vinik chak tajane. Y k'usi, bueno, k'ucha'al li me'vinike ja' mas ojtikinbil, mo, jna'ojtik oy chamel, mo no, chlaj ta satil, ti kolej, mo, ti ja' vo'ot k'ucha'al jchabi jchamelot, ta avalbe smelol jutuk xkaltik ti sk'elel ti jchameletike. ¿K'uxan chava'ibe smelol vo'ote? Porke bak'intik oy ali ach' ch'iletike ch'un, k'uxan chlaj ta satile, mo, o k'ucha'al oy ali chalik to, ali bueno, ti ak'o mi me'elot xa, molot xa, cha'ok' o ta k'ak'al satil, cha'ipaj to o, chapich'e to o, mo. ¿K'uxan chavil vo'ot ti slo'iltak ti ta jlumaltik xkaltik lavi vo'ote? Bueno, ti satil kaltike, ali li k'ucha'al ta jterminologíakotik, k'ucha'al jchabi jchamelonkotik o k'ucha'al jpoxtavanejetike, ch'abal yech ta vun kaltik, ch'abal yech. Li k'usi oy yech kaltike ja' k'ucha'al li mal de ojoe, pero muk' ochem k'ucha'al ta muk'tik libro ku'unkotike. Ochem k'ucha'al skuenta medicina tradicional, li k'ucha'al li ta jsatile, ta k'ucha'al mal de ojoe, oy un, oy xa sabil smelol, oy xa sabil stuk'il. Much'u li sa'ojbeike, oy jlom médikoetik k'ucha'al xchanojik antropología, o jlom k'ucha'al sociólogoetik, ja' staojbeik smelol. Y ta xalik la kaltik k'ucha'al oy la sk'ak'al ti jsatik kaltike, oy la toj k'ok' ti jsatik kaltike. Y bak'intike ja' la ta xk'ot ta sba ti k'oxetike, ti unetike, o mi bak'intik toj sak jnukulaltike, toj xlajotik ta satil. Oy yech smelol un, oy ti spoxil kaltike, ja' k'ucha'al ti ta mesel, ta tusel ta k'ustik, mi ta tonkaxlan xa ta stus ti jmuk'ta me'tik, k'ustik kaltike. Ja' spoxil tsakbil ta vun taj ta skuenta medicina tradicionale. Pero ma'uk k'ucha'al ta medicina xkaltik ta muk'tik vune. K'ucha'al ta muk'tik vun, k'ucha'al ta jk'elkotik vo'onkotike, ali mu stak' xkak'tik junuk spastillail kaltik ti ali ti satile, ch'abal yech. Oy yech kaltik ja' ti tusel y ta k'ucha'al ta jteklumtik no'oxe. Pero xkojtikinkotik xa kaltik un, kiloj ti oy yech kaltike. Oy xa ta svunal. K'ucha'al chkaltik medicina tradicional, k'ucha'al tsakal o ta iloletik ta jlumaltike, mo, ¿k'uxan chavil chkaltik vo'ot lavi? Y ta parajetik k'ucha'al bu ataoj ta ojtikinel, k'ucha'al o k'otem o asat chkaltik, ¿k'uxan chavil chkaltik vo'ot lavi, mi oy to mas tstunik li loktor o doktor k'ucha'al chkaltik ta kaxlan k'ope? ¿O mi oy to ti tsakal k'ucha'al ta medicina tradicional, k'ucha'al ta iloletik k'ucha'al chkaltik ta jk'optike? Ali oy xcha'tosol k'ucha'al ta jteklumtike, komo yak xch'i, yak ch-och k'u ch-och k'ucha'al servicio chalbeike. Oy xa ti klinikae, oy xa ti centro de salude, ch-och xa ti jpoxtavaneje, ti jchabi jchameletike. Oy xa k'usitik tsak'ik k'elatotik kaltik. Y li k'ucha'al ali iloletik, jtamoletik, ts'akbaketik, muk' chpaj. Mu to xpaj kaltik yu'un ja' yech xch'unoj ti jchi'ilaktike, yech xch'unoj ti jnaklejeletik, ma'uk no'ox ta jteklum, sino skotol li buy oy ali k'ucha'al bats'i jchi'il jbatik kaltike. Mu xkom, y oy ali k'ucha'al ta jchameletik k'ucha'al chkaltik ta jsatile, mi stusvan van jtamol, mi stusvan van jmuk'ta me'tik, mi stusvan van junuk ilol. Ti kom xa ta balamil k'ucha'al chaltike, espanto sbi ta kaxlan k'op xite, oy xa svunal kaltik. Pero ch'abal spastilla k'ucha'al chkaltike, ch'abal spastilla ti xi'ele, ti komel ta balamile. Ja' yabtel ti k'ucha'al kajiloltik kaltikine, ja' tsk'elik un. Mi ta x'aptavanik xa, mi ta sveluotik ta jk'u'tik, mi ta xak' ti jkantelatik, ba slok'esik ta balamile. Ja' yabtelik un. Y li k'ucha'al vo'onkotik li jchabi jchamelonkotik o k'ucha'al jpoxtavanejtike, oy xa ti respeto kaltik skuenta ti k'ucha'al medicina tradicionale, ma'uk k'ucha'al ti vo'ne, oy ti slabanele. Oy to slabanel, oy to sp'ajel ti iloletike. Ma' cho'el chalik, nopik k'op mi xike. Jelem xa lavie, oy xa, jelem k'ucha'al li interculturalidad sbi. Ich'el ta muk' xkaltik ti sp'ijilik, ti k'usi xojtikinik, ti k'uxi an chpoxtavanik ti iloletik xkaltik k'ucha'al vo'ne. Chavalil mu to bu stak', mu to oy ochem ta universidad, k'ucha'al me ta jun ta facultad de enfermería, k'ucha'al te yo' nakalot xkaltik vo'ot li' ta Universidad Mesoamericana, ti vo'ne ch'abal, ti k'ucha'al chaval xkaltike, porque mu x'och, li to no p'ajbil, mu k'usi xtun-o. Porque uy, vo'ne k'ucha'al chkaltike, k'an ba ch'aybel sk'oplal, no, pero te to snak'al xkaltik to ti iloletik, ti jtamoletik, ti jts'akbaketik, mo, ep nan ti k'usi ti abtel o k'ucha'al ti much'u chpoxtavan, chk'elovan ta jlumaltike. Y k'usi ta jk'an ta jak', k'ucha'al aval xka ta slikebal, bueno, oy chavak' chanvun chak li ta medicina intercultural o jna' k'uxi aval, enfermería intercultural, interculturalidad. ¿K'uxi an chavil vo'ot chkatik li ta jchanvunetik, k'uxi an chaval, chalo'ilta vo'ote, k'uxi an chilik, me lek chilik o me tsp'ajik jutuk, k'uxi an chavil vo'ote? Ali k'u sjalil xa kak'oj ti xchibal materia taj, k'ucha'al medicina tradicional xchi'uk enfermería interculturalidade, oy ali lek chilik, oy lek chilik yu'un ali ta xich'ik chapel smelol k'u x'elan li Chiapas kaltike. Chilo'ilajkotik ba'i k'u x'elan li smelol li estadotike, k'u x'elan smelol ti bats'i jnaklejetike, ti oy yech xch'unel yu'unik, ti oy yech ali snopbenal yu'unik k'ucha'al ti chamele. Y chak taj une ta xa'ibeik smelol, ali lek chilik, lek chilik k'ucha'al oy ti ilole, lek chilik k'ucha'al oy ti tamole. Ali pero ja' to ti chkalbetik smelol k'usitik sna'oj ti yabtelik une, k'usi sna'oj, k'uxi chpoxtavanike. Muk' bu chopol chilik, lek chilik chak taj ti jchanvunetike. Porque bak'intik tsots skoj k'usi o chil-o svokol, chkilbe k'o li enfermeroetik, k'u cha'al chkaltik ta kaxlan k'op xkaltik, o enfermeraetik, k'al chk'otik ta jujun paraje bak'intik o xtoke. Mu xa'ibeik smelol, mo, k'al muk' bu ya'yojbeik smelol k'u cha'al chaval, mo, lek chka'i, mo. Porque bak'intik o chbatik ta jun bats'i lum, k'u cha'al ta Zinacantán, k'u cha'al ta Chamula o bu yan no'ox xkaltik, o me ta tseltaletik xkaltik o chbatik xkaltik, chk'otik, bak'intik oy ti antsetik o ti muk'ta me'eletike mu xk'opojik, mu xa'ibeik smelol ti k'usi, k'uxi an chalbeik ti xchamel, ti chamele, mo, y bak'intike. Bueno, ich'bil ta muk' ti k'uxi an skuxlejal ti jnaklometike, mo, porque bak'intik k'al ch'abal ich'bil ta muk'e como que bueno, k'eltik, k'amal no'ox chalik, a bueno, ti chametik, k'amal chak li', chak li' li k'usi oyane, ch'abal ch-och, mo. Lavie oy xa, oy xa yech ti ich'el ta muk'e, ti ich'el ta kuentae, k'ucha'al ta Secretaría de Salud xtoke oy xkiltik k'ucha'al ali ta xa svol, ta stsob k'ucha'al ti jtamoletike, ta xchanubtasatik k'u x'elan ta stunesik lek li abtelal ta tamolale. Mu xa bu chich'ik p'ajel kaltik, lek li yabtelike, lek sna' xk'elvanik, pues sk'an to no'ox xchanik jutuk ali k'u x'elan mu x'ipaj-o yu'unik li k'oxetik kaltik une. Yech k'u cha'al ti jtamoletike, ja' tsots sk'oplal to jkojtikotik, bueno, k'u cha'al te nakalon ta jparaje xkaltik, ta Chiquinivalvó, ja' tsots to sk'oplal yu'unik ti jchi'iltaktike porque bak'intike ti antsetike: a, mu jk'an xibat ta doktor porque mu jk'an sk'elon ti vinike o ti loktore, o mu jk'an sk'elon ti li'i, o chik'exav, mo. O ali bak'intike tsots sk'oplal, bak'intike chak k'u cha'al chaval xkaltike, oy ja' o chich' staik ti capacitación k'u cha'al chkaltike, chchanubtasatik xa ti jtamoletike, chich'ik xa ta muk', tsobey tslotik xkaltik, k'u cha'al oy che ta clínica ta jparaje, tstsobik skotol xkaltik jtamoletike, y ban tsots to jutuk onox xkaltik, yan tsots, yan ti xkaltik k'u ta jparajetik to, porque ja' k'u cha'al me oy xa xch'ut jun ants xkaltike yu'un t'abem xa o sa'oj yajtamol, mo, ma' ja' to tsa'be k'al ch-alaj xae, sino que t'abem onox, sa'bil xa onox xkaltik. Pero ¿k'uxi an chavil xkaltik vo'ot, ti le' mas to tsots sk'oplal jtamole o me ja', me tey to uk ti j'ilole? Porque bak'intik ti jtamol xkaltike mas ja' tambil k'al oy ch-ayan o ch-alaj ti ants une. Ti k'u cha'al jtamol kaltike, ali yak ta xp'ol kaltik, yak ta xch'i k'u cha'al yabtelike, ep ch-ayan ti k'oxetike, ep chkom yol ti antsetike, ep ta xchi'in yol ta xch'utik kaltike. Y ja' ta stamik-o, ta sk'elik k'u cha'al ti me ya'iik oy yolike. Bat sa' yajtamolik. Bat sk'opon yajtamolike, tsa' yajtamolike, ta sk'anik ali k'ixnabel xch'utik, ta sk'anik ali ta xuch'ik ali set'uk ts'i'lel, set'uk k'ixin pox. K'ustik kaltik smelol kaltik, k'u x'elan chve'ik, k'u x'elan chbeinik k'u cha'al sjalil ta xchi'in yolike. Mu xch'ay taje, y yak chp'ol lek k'u cha'al ta xk'elvan ti jtamole. Li k'usi sk'ane, sk'an sts'ak, chkalbe vo'one. Li k'usi li sts'ake, li sts'ake ja' k'u cha'al chbatik ta centro de salud o chbatik ta junuk jpoxtavanej o junuk ali jchabiej chamel. Ta xich' k'elbel k'u x'elan ta xch'i li unene, mi lek ta xch'i ti yalale, mi lek tspas ti sbek'tal, ti spat, ti xokone, mi lek ta xch'i. Ja' sk'an k'elel taj une. Sts'ak jutuk kaltik, porque jtamol xkaltike mu xa xu' yu'un xkaltike porque onox spajeb ti bu k'alal stak' yu'unike. Oy spajeb onox, oy bu k'alal stak', mu stak' cha'iik une. Li bu k'alal mu stak'e ja' sk'an-o, sk'an sts'ak chkaltike, ak'o batikuk, bat sk'el sbaik ta centro de salud, k'u x'elan ta xich'ik ti ácido fólico o ta xich'ik ti fumarato ferroso o ta xich'ik set'uk suplemento de calcio. Ja' sk'an kaltik ta skuenta lek tsots xtal-o ti k'oxetik taj une. Oy chalik ta jteklume: mu xa xbat yu'un, ta sikub-o li k'oxe, xiik. Yech, porque ja' xi'emik, k'ox k'obe, porque ep tslo'iltaan, bueno, es que bak'intike mu xalajes le', bak'intike o chbatik ta clínica xkaltik ti tseb xkaltik, ja' to sba ti yol xkaltik chitale, bak'intike: a, mu xavuch' le', mu xalajes le', chopol, mo. O k'u cha'al chaval: sik, no, sik li pox le', mu xtun, naka me chopol xk'ot ti ba ti unene, mo. Ti smelol kaltik taje che'e, oy yelal xtok, oy yech xa tsakbil ta vun, ja' k'u cha'al ali dualidad frío calor sbi, k'al chak taj une. Li k'u cha'al poxetike, k'ixin li poxetike k'u cha'al ácido fólico ch-ak'bat ti antsetike, k'ixin, skuenta lek ta spas-o tal ti k'oxetike, skuenta lek chmak-o ti yeike, skuenta lek chmak-o ti sbakelike, chmak-o ti sti' ko'ontike, ti k'u cha'al jch'ix patike, ja' skuenta ta xmak taj une. O bak'intik mu sbik'ik taj antsetike, o bak'intik mu xmak lek ti jpat jxokontike, o bak'intik ta li' xa ta sti' ko'ontik ti ko'ontike lok'em chtal, o bak'intik lok'em chtal jbikiltik, o bak'intik mu xmak lek ti jch'ix patike. Ja' ti mu xbak' slajesik ta ácido fólikoe, lek, ma'uk sik k'ixin ta jpoxtik, ta skuenta slekilal. Y li k'u cha'al ta och kaltik ta dualidad frío calor xtokne, ja' k'u cha'al och kaltik sik li lo'bole, k'ixin li lo'bole, sik li jtos bek'ete, sik li jtose, xchi. Taje muk' k'usi ta sok o ta jk'oxetik taj k'u cha'al ta jchanojotik, muk'u ta sok o. Li k'u cha'al ta jteklume ta xalike ta sok o ti mi sikube. Sikub li unene y yik'al k'oxyal, xi xtok un. Yech porque k'u cha chkaltik oy chka'i yech lo'il laj much'u oy xch'ut ti antse, a bueno, mu xtun xalajes li'i, a bueno, ta xalajes kaxlane, pero mu xtun xalajes chitome, mu xtun xalajes li'i, mu xtun xalajes taje. O k'u cha'al oy ti ib o kapon, na' k'u cha'al ti armadillo, jna' k'u to sbi cha. Kapon chon, este, o cha'al mu xtun xalajes le', porque ti mi alajes ti oy ach'ut k'u cha antse, xchi'uk stot ti k'ox xkaltike, mu xtun slajes, porque ti yu'un ti mi slajese, mu la yu'un komkom chlok' o sk'ob, komkom chlok' o sni', oy xa ba slo'ilal, no. Oy yech chka'itik taj k'u cha'al ti skuenta ve'lil, no, skuenta ve'lil, oy xka'itik yech o chopol xtalik olol, avalbatik xa mu tz'akaluk xtalik, ch'abal tz'akal o ta jkuyal taj kapon chon chkaltike, ja' la taj komkom chlok' o, o pek'ex noxe, o pek'ex noxe. Komkom o komkom li pek'el, li komkom li sk'ob taj chone, ja' yech tal chalik. Tzlok'ta yal xkaltike, porque yech tzlo'il ti muk'ta me'eletik xkaltike, ba'intik ti ach' ch'ieletike, mu xich'ik ta muk', pero chk'opoj to yo'onik mi albatike. Lek ono'ox k'u cha'al ti snopben ti jchi'iltaktike. Lek, porke oy xa ti yich'el ta muk'e. Mu stak' xkalbetik, vo'on k'u cha'al jchabivanej, k'u cha'al jchabi chamele, mu stak' xkalbeik cho'ele, ma'uk yech le'e, ma'uk yech stuk'il. Ak'o me vo'on xa jchanoj lek ta vune. Mu stak' ba jlabanik kaltik, mu stak' ba kalbeik mu xapasik yech. Mu stak' jp'ajtik mi ja' yech snopbenal yu'un ti jchi'iltaktike. Lek, xu'. Li k'usi no'ox kaltik mu stak', li chopol jutuk ta ilele, ja' k'u cha'al mu xba yak' sbaik ta k'elel ta poxtavaneje. Sk'an ono'ox k'elel, sk'an jutuk k'u cha'al ti ultrasonido, sk'an k'elel. K'us muk'ul chtal, mi lek xa yalal, mi lek to li ya'lel kaltike. Mi mu to bu stambe k'u cha'al li ch'ayan kaltike. Ja' sk'an mi chotol, mi tz'e'el, mi ta tz'ukul ti k'ox kaltike. Ja' sk'an k'elbe smelol taje. Skuenta slekilal ti antzetike, skuenta mu xyaijik, ti yayijem ti k'ox kreme. Skuenta mu sok ta be. Skuenta mu kakal xkom, porke oy kakal xkomik xtok. Y oy chamik, cham ti k'oxe, cham ti me'ele, yu'un kakal kom. Y mu la xlok'. Ja' sk'an k'elel ta k'u cha'al ta control prenatal sbi ta kaxlan k'ope o k'u cha'al sk'elel antzetik ta jk'optike. Ja' sk'an xbatik k'otik taje, skuenta mu xlaj, skuenta mu sok ti k'u cha'al alma medical tike. K'usi k'an ta jak'bot xkaltik, k'usi chavalbe xkaltik vo'ot ti jchi'iltaktik mas much'u me'elik xae, k'u cha'al ti muk'ta me'elik xae. Porke oy bak'in ti vo'on oy much'u oy jlak'natak yech xlo'ilajik: No, es que muk' bu xkil loktor, muk' bu xkil pox k'al ayanik kol, ayanik jch'amaltak, xi ti jlom ti me'el, me'il totil, much'u muk'ta me'il xa, muk'totil xa, muk' bu xkil loktor, no, muk' bu xkil, muk' bu xibat. Y naka lek lok'em skotol kol jch'amal, ch'abal k'usi spas o. Na', mu xa xka'ibe smelol, xa tal xa bat ta loktor, xa bat ta Jobel. Chavich'ik ch'en, ma k'ama jpat ko'on ti jtamole, ti jtamole k'ama ja' sna'oj skotol. Oy yech slo'ilik, porke ja' spatoj yo'onik k'u ya yilojik ti muk'ta me'eletik, ti lavi xa ti much'u yijik xa xkaltike, ch'abal nan bate mas ta doktor, k'u cha chalik nan ya'uke, pero k'usi stak' xaval xkaltik vo'ot xkaltike. Porke bak'intike, komo k'u cha'al ti jmuk'ta, bueno, nan k'u cha'al to ti jun kuxul to ti jmuk'ta, bueno, ti yan jel xa ti balamile, che'e sk'an ya chibat ta loktor un bi, porke k'e, ti vo'ne yu'un muk' bu xkilkotik to'ox loktor, yu'un k'ama oy ti jtamol, k'al lek ox bate, k'al ch'abal ox bu stamobil li jtamole, yu'un vo'on te o chkil o ti jvokolkotike, pero mu k'usi chopol lok'em ti kol jch'amalkotike. K'usi stak' xaval vo'ot ek ta ti chkalbe k'u x'elan ti snopben ti k'u cha'al ti jtotik jme'tik xa kaltik taje, k'u cha'al me'el mol, k'u cha'al tey ta jteklume. Sk'an ono'ox jk'el jbatik, jelem xa ti osile, jelem xa ti balamile. Li k'u cha'al yip to'ox li sbek'talik ti vo'nee, tzotzik ta yech. Tzotz li sbek'talike, tzotz li sbakelike. Jtos o to'ox ti abtele, jtos o to'ox ti sve'elike. Jtos o to'ox ti skuxlejalike. Li k'u cha chjel xa chkiltik li jch'ieltike. Ja' k'u cha ep xa k'usi ta tos k'u ta jlajestik. Ep xa k'usitik ta pasbil xa tal o naka xa no'ox tik'bil xa tal ta lataetik k'usitik ta jlajestik. O k'u cha naka sit'esbil xa chavil xtok li k'u cha kaxlan, k'u cha bek'et, k'u cha chitom, k'u cha vakax, naka xa sit'esbil kaltike. Jal xa nak'bil, no. Jal xa nak'bil xtok, o k'u cha'al taj jmantike xa bajal xa ta yelo xtok. Xa xlo'ech xa sbek ta jlom, no. Ja' me jelem xa o ti jkuxlejaltik tajane. Mu xa xko'olaj k'u cha'al ti yip ti jbek'tal k'u cha'al ti vo'one chuk lavie. Ja' ti sjelemal k'u ta jlajestike. Mas ta pas ta ko'ol k'u cha'al ti skuxlejal to'ox ti jme'tik o jmuk'tot to'ox ti vo'one xkaltik. Mu xko'olaj xa. Xko'olaj, mu stak' stuk'il, no. Mu stsak stuk'il komo yak chi'ochnan ti kiptik ta jtaj kaltik ta jpat ta jxokontik k'u cha'al kotok k'u ta jlajestike. Yech'o ep xa k'usi chtal ti chamel ne. Ti vo'one ch'abal to'ox k'u cha'al ti azukae, ch'abal to'ox k'u cha'al ti chmuy ti presion, k'u cha'al hipertensión ta kaxlan k'ope. Ch'abal to'ox yech yu'un ta yalel muyel ti jtotik jme'tike. Chanavik, tsvok'ik osil, ch-ak'inajik. Ch'abal xa yech ti chjalavik ya chal to, chkuchik si', chkajan to yolik ta sba si'ik, no. Entonces lavie ja' sjelemal un, mu xa bu yech kiltik, chavil ta paraje oy to yech jlom, mu xa jlom, pero bats'i nitak' xa nitel k'o jayvo', nitel k'o jayvo' noxtok, ch'abal xa. Stak' xa nitel un, y vo'otike yak xa, ep xa k'usi ta jlajestik, chijup'otik. Ep xa k'usitik chtal ta chopol ta jbek'taltike. Ja' xa chisokotik o vo'otik ne. Sk'an xa ti poxe, sk'an xa ti revisionetike, sk'an xa ti svula'anel ti jpoxtavanejetike, ja' li jelem xa ti jkuxlejaltik lavie. Ja' mu stak' jko'oltastik chalik ti jtotik jme'tik, mu xa xko'olaj. Mu xa xko'olaj, jel xa ti osil ti balamile, ti jtalel jkuxlejaltik, k'u x'elan chive'otik, chkuch'tik vo', osil k'ak'ale, ja' jel ta jmek taje. Jel xa un. Lek, ali k'usi, ep xa k'usi laj ka'ibetik smelol chike, pero k'usi oy to syatel ko'on ta jak'bot chkaltik, ja' k'u cha'al lavi ti chamel k'u yu'un chkaltik lavi ti Covid, ¿no? ¿K'u x'elan chavil vo'ot chkaltik ta parajetike? Porke chibat vo'on ta paraje lavi sutoj k'otel, ke lavi chalbikon, a mu xavich' tal chamel, ¿no? Ch'abal, ch'abal much'u. Bueno, bu ta paraje, bueno, muk' much'u oy spas k'u ya chkaltik, ch'abal stun cubrebocas, ¿no? ¿K'u x'elan avil vo'ot chkaltik o k'u x'elan atuk'ulan, k'u x'elan k'ot ta asat ta parajetik lavi k'u cha'al ti Covid chkaltik? ¿K'u x'elan avil vo'ote, k'u stak' xalo'iltabotik, k'u stak' xavalbe jchi'iltaktike? Lek, ti k'u cha'al ach' chamel Covid-19 k'u cha'al pandemia xyaketotik lavie, ep ilaj ti jchi'iltaktike. A mu stak' xkal ti ch'abal, ch'abal ta jteklume, ch'abal k'u cha'al ta jteklumetik indígenaetike, ch'abal, mu stak' xichi. Oy, k'usi ja' li mu jch'untike. Mu xka'ibetik smelol li k'usi x'elan li chichapbatotik ta televisión, mi chichapbatik ta radio o mi chichapbik xa ta internet kaltik, mu xka'ibetik lek smelol. O bak'intik chkaltik, ali taje lo'loel, taje sk'an chismilotik, sk'an mu xijp'olotik. Naka no'ox snopben joltik, bak'intik chixi'otik o ti chamele. Oy xka'i ta k'u cha'al ta jteklum kaltik, k'u cha'al ta parajetike. Cham xa la me ti jtotik mole, naka la ta tilel ilaj. Mak xa la me sbe yik'. Te xa la me lom ta chomil. Mak la sbe yik', lom ta chomil, te cham ti chomile. Ep yech ta jteklume, ep much'utik staoik ti k'ok'e, ep much'u staoik ti obale. Ep much'u mu xa, vokol xa chich'ik ik'. Ja' me ti chamel tajane. Li k'usi mu jch'untik oe ja' li ch'abal bu chibatik ta junuk ali hospital y chipasbatotik ti k'u cha'al prueba ne. Ti chipasbatotik pruebae ep chlok' positivo ta jteklume. Ja' no'ox bak'intik an ta jnak' jbatik y mu jch'untik porke chibat ta hospital ti ja' chismilikon, ¿no? Ja' yech ta xalik un, ta xi'ik un, yu' la chmilvanik, yu' la ja' ti k'usi xa chicha'leotik skuenta mu xa xilok'otike. Naka no'ox chixi'otik y snopben joltik chak tajane. Snopben ti k'u x'elan ko'ontike. Ti lek smelol ti chamele tsots talem. Xyaket to tsots. Li k'usi sk'an jpastik vo'otike ma'uk k'usi o tsots sk'an pasel. Muk' o k'usi yan x'elan smelol ta jchabi jbatik. Li smelol ta jchabi jbatike sk'an no'ox jpok jk'obtik, mi ta jpiktik tak'in, mi ta jpiktik ali k'usitik kaltik chi'abtejotik o, sk'an jpok jk'obtik. Sk'an smak ti jni' ketik kaltike. Ti jni'tike, ti ketik, ja' ti ta ik' chtal ti chamel ne. Ti mi much'u chjat'isaj, ti mi much'u ch-obaje, ja' te chbat li jtub ti kaltike, mu xkiltik pero chvil li jtubtike. Ja' chkich'tik ik'e, ch-och ta jbe'eltike, ja' chistaotik o ti chamel tajane. Jpok jk'obtik, jmak jni' ketik. Y k'u cha'al lavi xyaket k'u cha'al ich' vakuna, kich'betik svakunaile, ma'uk chopol. Mu k'u k'usi chik'betik, chitik'batotik chip. Mu k'u k'usi och tal o ta k'usitik yan redetik chalike. Naka nopbil, naka lo'loel. Yech, porke k'u cha'al ti lavi ti tsots sk'oplal chkil vo'on lavi mu xa'ibeik smelol ja' ti k'u cha'al ti vakunae, no, es ke ti k'u cha'al laj kich'be vakuna yech vo'on chkaltike. Li jmuk'ta me', porke li k'u cha'al oy ti jlom vakuna chkaltike oy chak' sikil sk'ak'al, no, mi avich' ta sobe ta xmale un stsakot ta chamel, no. Te chismot jutuk ta k'ok', mi ta k'ux bakil, no, entonces komo ke bak'intik chalik, a vo'ot chavich' ti chamel, ak'el avil, an avich' xa ti spoxile, k'u x'elan oche, ¿no? Ja' yech ali k'u cha'al oy pukijem ti lo'il kaltike. Naka skuenta ti xi'otik o chkich'tik vakuna chalike, k'usi to avun ley xa la til xa ta mismo smaiko ta chavale. Ti smelol ti vakunaetike ma'uk no'ox k'u cha'al li svakuna covid kaltike. Ta xkich'tike, o bak'intik li jbek'taltike oy ta xojtikin ti k'usi ti chitik'batik ta jbek'taltike. Ta xojtikin, ta sk'el, ta stuk'ulan k'usi y chak' ti chamelne. Chak taj k'u ta chak' ti chamelne. Pero yochesbil tal yip, k'u ta chkalbekotike. Atenuado sbi kal ta kaxlan k'ope, pero yochbil yip ta jk'optikine. Li chamel chitik'batotike yochem yip. Y li jbek'taltike ta xojtikin. Oy ali, oy kaltik ali k'u x'elan ta xojtikin jbek'taltike. Y ti mi yojtikin une ta x'ech' ti k'ok'ne. Y ti mi tal li bats'i chamel kaltik ta jpat jxokontikine, li jbek'taltike sna'oj xa k'usi chamelal, xojtikin xa un. Y sna'oj xa k'usi ta xcha'le un. Mu xa bu tsots ta jtatik ti chamel chak taj une. Syochbe yip xa, syochbe yip un. Y ma'uk no'ox li vakuna k'u cha'al covid kaltikine. Li' ta jteklumtik chavilike oy ti ali ta skartilla ti k'oxetike. Ja' yech ti k'u cha'al chich'ik ti k'oxetik une. K'u cha'al ochipa o ti k'oxetik un. Ja' yech un, ja' k'u cha'al oy xavil, li k'u cha'al oy xil li jchi'ilak ti sk'elotike. Ja' k'u cha'al li yinyeccional k'u cha'al li sak obal xalbeike. Ja' k'u cha'al tuberculosis taj une. Ja' ta xich' ti k'oxetik, oy bak'intik oy xavil ta xak' o jk'obtike. Ja' skuenta li ta sak obal taj une. Ja' yech mismo smelol k'u cha'al skuenta covid une. Ta x'och ti chamele, pero k'unesbil tal yip. Chak taje. Ja' yech un. Porque ja' tsots sk'oplal, bak'intik xta ko'cha ch'an chalo'ilta jutuk, bak'intik ti jchi'iltaktik ta paraje, jteklumetike bak'intike: bueno, es que stsots ko'on ta chamel, mu jk'an, mu x'ipaj, no, mu jk'an xibat ta doctor, mu jk'an chak li'i, mu jk'an, mu k'usi jk'an, no. Entonces k'ama, k'ama ta xkaltik ti xi' ma ke chamel bak'intike, mu xkal a, mu k'usi xi'em, mu jch'un ta chamel le', k'ama kaxlanetik mas k'un sbek'talik, ja' chlajik o, vo'otik i'i. No. Ja' yech ta xalik, pero ja' ta jteklum kiloj un che'e, ep much'u laj, jtotik jme'tik, much'u mol kremetik, kremotik, tsebetike. Oy chamik, ja' yech ka'itik lo'ile, ta k'ok' la ilaj. Ja' yech kaltik ja' muk' bu vinaj o xka'itik leke, porque ja' ti muk' bu chbat ta doctor, mu jk'an xibat ta doctor xkaltik, mu jk'an xkak' jbatik, ta jnak' jbatik, ti mu jch'untik ti chamelne. Yech'o mu xvinaj kaltike, y como mu xvinaj ti ja' taje, mu jch'untik un ti xvinaj o k'alal chibatik ta jpastik ta jprueba. Mas ja' te chlok' ti chamele. Ep yo'onox k'usi laj jtabetik sk'oplal slo'ilal, me yech, me ma'uk yech nan. Pero bueno, li'e ja' yech ono'ox nan, ja' yech ono'ox nan. Nada más to k'uy k'an chanap'anbe xchi'il chalike, mu chavak'be to yuts' ti jlo'iltike. Lek ja' no'ox kalbetik k'u cha'al ti jchi'iltik, k'u cha'al mismo jchi'il naklej jchi'iltik ta naklej ta jteklum, k'u cha'al yan municipioe. Abolaj jk'el jbatik, jchabi to jbatik, jch'untik ti mantale, ti k'ope. Mu jtoy jbatik mase, mu jtoy jbatik, jpok ti jk'obtike, jmak ti jni' ketike, kich'betik ti svakunaile. Ja' tsots xkalbeik ti jchi'iltike skuenta mu ep xilajotik o yan k'u ta tsots to chtal ti chamele. Ixtok chkalbeik, oy to li' ti cámara xtoke, li' ti Andrese, mu to skuenta chlaj o ti jlo'iltike. Mi oy much'u sk'an xchan k'u cha'al jchabi chamel, k'u cha'al enfermería chkaltik ta kaxlan k'ope, xu' xtal stsak sbi li' ta Universidad Mesoamericana, jamal xa ti inskripcione. Xu' xtal atsak abiik, jamal li tsakbil k'u cha'al sjunlej li u febrero xtale. Xu' xatalik, xu' xajak'ik, xak'elik k'u x'elan ti smelole, ti yelave, k'elik k'u x'elan ta chabiel ti chamele. Y oy yan k'usitik stak' xchanik, k'u cha'al stak' xchanik derecho, stak' xchanik contaduría, stak' xchanik arquitectura, informática, psicología, stak' xtal sk'elik. Y li' ti universidade li' chasmalaike, la' talanik, jak'ik k'u x'elan ti smelole. Lek li' chavich'ik malaele. Lek, bats'i kolaval che'e, bats'i ep no'ox k'usi laj avalbotik, laj achapbotik smelol, bak'intik k'u cha'al ma'uk ta jk'el ta jchantik o ma'uk jchanojtik k'u cha'al ti jpoxtavanej o ti jchabiej chamel ta melele. Bak'intike k'u van x'elan ti ta a'ibel smelol ti chamel chak li' ta jk'optike, k'u van x'elan chak li'. Pero bats'i kolaval ti k'usi laj alo'iltabotik, k'usi laj achapbotik smelol stojol tak ti k'u x'elan ti chamele, ti k'u x'elan ta jk'el jbatike. Bats'i kolaval, la abolaj. Lek Andrés, vo'ot kolaval, kolaval, abolaj tal, lek kolaval achi'inun ta lo'il. Te to xilo'ilajotik yan ta otro jkojuk. Lek che'e, lek che'e jchi'iltaktik, vo'ote yak ak'elik ti jlo'iltik k'u cha'al sil yo'on no'ox ta jlikesbekotik sk'oplal ono'oxe. Bats'i kolaval vo'ote yak ak'elik, amalaik ono'ox ti jlo'iltik xkaltik k'u cha'al sil u xkaltike. Bats'i xmuyubaj yo'on ono'ox ta jsa'bel sk'oplal, ta jchi'in ta lo'il jun jchi'iltik jk'opojel ta tsotsil, o tal k'ak'al xa yik'al xbein xa tok lo'iletik ta tseltal, yech'un te me xamalaik, xak'elik ono'ox ti jlo'iltik xtale, xapukikbeik to me sk'oplal slo'ilal. Y k'u cha'al chkalboxuk ono'oxe, li' to me kechel makal chkom sk'oplal li jlo'iltike.